Waama diggoona beetote hoogeet Kafi Televizhiine ade dabbechinoot, Kafi Televizhiine adoch gooroch qanniti haaninoon yecha giddeton haaninoon yaaboy Mihret Maami yago geddemtaane ciiroch beddaana gallaame gooro. Haanino wanno beshemmona. Maayi bushaartinoon xiishe qanna gawaate beet gallaame herechinoon gamichoona kateme goye gatton kuphiyo qaammootinoon Boongi goye phire daggiyo arichite. Phire dagge shuunechino boono gore maaci maayi bushaartinoon xiishoch koonjo mi shuune boono beemmo malletete Taammene Beyyenech daakko beeta. ሄዳ እንደዚህ ይሻላል። ፀሐይ ነው። ሄድ። በቃ እየጨረሰ Doktar Abiy Ahmedna maayoona bi qelloon hakkoch kotet kaattena'oche ubbe showashoona bi beet beetochna bi hakkit wotton bi kishoch beet xaa'on umeemmoch wochon bobeshiyo shalligeehe. Baroo baroona ikkikke goreena ooyechiti gamani xaa'eena'o tune beeta. Qellich daaddoo beddaha shokkoon biqeyaachemmoch bobeshiti shuune bo'oona wodde shuunena'o gabaate betotunammona Boongi goye phire aado andi bi geddi beet shuuraaro ebin dabbitone. Ebin beqqimona Kafi Televizhiino yibbaatiti gore qoppechina'ona phirechina'o shirte gubshoona gore mashere maacoon maace ciikkitotune besheta. Wodde shuunena'on boono gabaati beetotunoon tiijjiteete. Hin qoppechina'ona phirechina'o boono kotteti shuuno bareena'ocho doyootuno hakkimmone iteete. Kateme goyo kupheemmoch noniyoone iti phirechina'ona qoppechina'o boono waane qaawim ariyoona iqqee dagoon imoch qannitina'o tunono malleteteete. Boongi goye phire yaade shuune shaaddech doono Zelaalem Abaati boqoodona goroo shuunoon bi kottidi aafi wodaafocheti ji'i andi beddaha bi neexet gaboommona wodde shuunena'on gabaati betotunono gettitone. Indoona aado goyoona shiijji qeyi beetina'ochi beemon tachoch gabooch gadaa niixetune iti shuune shaaddechino andi bogore maaci kottet shuunena'o toommocho biriyoon immitone. Ebich ubbiyoona eb gallaame herechon gacaanoon daamo qaawiihe getona shuune shaaddechino Zelaalem Abaati bowochoon beshitone. Onkoserkasis biyon aalleoch yechit yame xaphona baajete natoch gutte guudoon atte immi moodero Gimbe dubbiyo Yaabekich Wolla gixuggoch gawaate beete. No maccon onkoserkasis biyoche quyebon macce tiqqe atto immi mooderoon qoodebon immi yaabe qaarona kotte moodero Duuri 9che 16/2017 maaree natoch beddaha yageemmotunon Karter Senter Tophiyo arichite Antene Fiqaadich daakko beete. No maccon onke biyoche quyebon macce tiqqe atte immi mooderoch qoodebone immi yaabe qaarona kottet 2017 maaree natti guttinne guude atte immi moodere kottiye shafro Gimbe dubbiyo Yaabekichi Wolla gixuggoch gawaatete. Iya moche biyo danete gatana andu abet guudoch guttinno guudoch uttinno wem qoodoch ebe gubichino aallemoch guudono tunaba woradona eche ana no aallemoch programo gadda ana hanachina hanachin jammaresh dego gadiresh bi kotabet botoch bedda no hamre noch degona tokre sididi bich tun bach tuniyan betana noch degona tokresh ibe qoppichona tokre lakka ibe imresh ebe gub kexoch woreqatona imo gattebet mo echetona bi beet beetoch daamin begattebet mo echeton no waaresh aachesh waaresh bishona qoxire be amma mochi wocho beshe ana ebe gubbichi be aalle mochi xirato gadire ebe gubbi eche mochi tuniyochi no qichabaton. Yiidhe dubbena'och, hin Gimbe dubbiyon gadana yiidhe dubbena'och, macce toommocho biyo beemmon Birona, macce toommo batuniyanomon men biyo de abet yaammi toommoch beddaha giiti Birona biyo beemmotunon xiishi gatana. Atto and waammi gutte natoch bi icheemmommoch ageetera kona maacco ichete. Maacco ichete kaattona hin natoch gutte guudon inumma beeto, hanachi shirte ageno yaaf ikkinne guudon immetonone, andinaro wotta guttinne guudo 2017 bajete natichi guttinne guude atte immi toommoche no beeto. Illa binci inimmona, amoch hanach hinichi wahone immon gawchi xiisho qaawihe. Gimbe dubbiyoch Yaabekich Wolla gixuggoch nomati indinabo, illa Gojebe aco geta geta beete ooge aco, are acoch shiijjabet yaammi betan. Men yaammi maccon ooge toommon beritabet kitamitoch kindiresh no ciini beeta atto ichebe immi kaattona guude dhaqqone kaaba no booyeti booye hinnochena. Ebare akaaboch yaabechotuneba iibbo beddaha waag needhe ciini beetena. Maccoch arichiyo imiresh, maccoch maccona ihaatere wotte chireshi attono immemmo ya'anno macceti kaattonane hanach no hinich waato. Onkoserkiyase biyon aalle shuune daggoche bulle kuxo ubba kishaabate shuuno biwaane quyeehe, ikke ashich duppemotoonone. Woy iiwe kuxoch bach tuniyan beetana. Ubba kuxina'o taatecho tunaba taatecho tuniyaano tookki ikkittinona bi shuuna gaata imbiyon aalliyoich kette gommona hamu hakke immi gabone tawaana beeto. Karter Senter wotta taatecho tuniyaani kocone. Taatecho tuniyaani koco taatena bosh ne xona taatoch giddi bede moyina'on shaahiyoch atte giddiye shuune toommoch shuunona. Hariche shuunon wotta iiwe qoppechina'och imona desh beet macce laq shuune beet shuune daggoche wotta maccon shuuraarke shuunon indittinona shuunona atton ubbe macci kuxo bi qoxxemmoch hinnon tachona shuunona no waane quyeemmotunone taariya beeto. Macco ebiche beet atton xuggena'ona gafena'och doyit atte immechna'ona boono daammemmocho shalligicho icheta. Macco han beetochena bulli woxxone geto akkeyache macco immi beeto han erto beemmo akke macco han erto beemmo akke. Immi beeto bi kexoch bedahmo bi erto mona ebin daamne beteseboch imbe beeto beemmo akke. Bullin deewooch wotta beese bo erto be ta taraami ta qoxoch sire barooch raami me ibeto beemmo akke. Ebichun wedana bulla woxxotoonone gin ane ebi gubbi beetooch andin guttene zuuruna jammararesh kexooch woreqetoona imo gettebeet mowaalla lakkairesh waarto bullich immenane biyamma mooy betoonona iichate. Hin atte qoodo hin Gimbe dubbiyoon daakkena Saayilem dubbiyooch, Gawaatti dubbiyooch, Geeshi dubbiyooch, Dakki kateme qeejjooch, Deechi dubbiyooch, Gobi dubbiyoona Catti dubbiyeena'och ebi aara manu yiidhiyemo waaqireena'och waammi uuche qemooch atto qoodeemmone. Hanaach kottitone waa bi uuche qemo beddaha na maccooch bi kitaamitoona boono neexoon lakkayi begetena atto ichemmotonon ye ebin no beshiyo qaawito. Ebi illamone xiishoona attoon dane qayoonone hin biiyo macce raggooche keyo be qajjito immi gaboone nooch beeto. Illa bi getomone asho biichi neexoona natooch gutte kaallo bi dan beddemmon dane'iina kinino qooxi beetotone gaata men biiyo bi ashittinooch aalle gaata yaammi waa bi shaa cabimmo gaatonoona biiyo aallotoneti qoodooch biiyo beshiyaache macce raggooch biiyo aallo hakkehe. Ebich atte immi hinnoon xiishiiresh koniyoona muccayaachemmommon. Ikke asho atto daam beddimm asho amoomina bo giddi'iina mucco qaawiyaache bulli attora no qaawihe immi kaattoona hanaach macco ari gaata qoodhaano beeto waare dabbi bi qooxemmommon wocho beshiiresh dabbire boono qoochemmommoch tuniyooch hanaach hinich konjo himma'a hinin no kindito. Illa hanaach prograamoon hin xuggooch no qannayito biqellina bo biich beete amooche aanno ba biraaboshe shuunoon shuunetonone aa'i yaammitommooch getone aa'i yaammitommooch daneti biraaboshe shuune aafo bekki beeto im biiyo hin kitaamitooche aalliyaano bi tunoon ciinonane getone. Hin xuggooch hanaach prograamoon no qannayito dabbiyoona wotta hin xuggo giyee Oromiye woraafooche beet dubbiyeena'on yeshi betone. Ebich Oromiye waan iche beeti we Oromiye guude raggooch iche beeti atte immi hinno amo shaaye immo noochoona tookki yeshi ikkittinoona daachiyooch gabeeti prograamone getone. Macco waane indittinoona quye beeto ebi waa atton gaawchi qooxi bede macce kuxo bulla bi qooxemmooch hinnoon tachoona tookki'i shuunone getone. Macce raggooche kechit asheena'one eb attoon maccooy shakki beetino. Ebich eb asheena'on deggo boonoshi waane quyeehe ceekket saatooch wotta saatoona kechi'ina bi kitaamitooch atto immi beet asheena'ane attoon bi daammemmooch bulla bi heenoon kechi beddiye immi naboone tawaana be. Modero Duudi 9che kotiye 16, 2017 Maare Natooch beddaha gawaatiyemmo tunaham. Addi dubbee iiwee quyee kooree kexo kette gatiyoona qanno hakkimm achee xallitine quyee moodesoon beqqimoona merikkinne daqqe doyee kexooche kaacheti maache busheena'och harichoon immite. Im maache busheena'o boono doyoon kuphe boono dabbeemmooch tuniyo beshetam wodde woxxooche ichemmone gettete belacho belech daakko betam. Addi dubbee iiwee quyee kooree kexo kette gatiyoona qanno hakkimmi xallitine quyee moodese shuunoon beqqimoona merikkinne daqqe doyee kexooche kaacheti genne bushiishooch harichiyoon immite. Harichiyoon daammi boono beeta no daneti doyechina'o. Icheti harichiyo genne bushiishoon doyee kexooche boono kuxaachemmooch degoy beshta kechi beeti woxxono giishooch heenechotinoon gettete. Shuuna beeto kishoona koche beet moodeso. Woche wocha mache beeto. O hin kemo ertiyachon. Ebina erteti asheena'och kocha kishoona kocha kemo hakkon. Qixaawoon nomme geti gaata nooshataan qoodoo be ufe geti gaata nooshataan qoodoocheni aroon gaache bo te getena. Moodeso suuqooche ito shikame goddaya nooch carqoona shifiye. Ebin gubbi itto bessa wod itto inde, itto manena'och itto dojjiye magata. Keme goddaya o te gata. Addi dubbee iiwee quyee kora kachuleno doono Mulugeeta Gazaany bo qoodoona. Icheti harichiyo boono eeno qachooch bedit bushiisho boono kitaamitooche kette gommoona qannayi boono gaachemmooch degemmone iitona. Hana iche beeti harichiyo, boono hini agen agenoona woye gooro haddi waa beeti qecheena'on qechoon aabichi are xallitinoon boono quyeemmo gaata boono ache xallitinoon boono quyeemmoch meseretooti woye indootinetone noo hini harichiyo imma beeto. Ebich andi hini hana shuune beeti moodeso woye xallitino quye beeti qiico kitaamitooche dane beeti kette kette tahe yaareena'o woye carqeena'ona shuune beeti goodooch aroon kitaamitooch barbare ayne shaahooch carqeena'on giddiya'a shuune beeti ariyechoon beddana beetooche qaawade wa'a boonooch harichiyo bi immemoona boono wotta ebi gub boono achooch bekke beeti and hini beeti goore raggooch 11 natooye damba beeti genne gurmaashe genneena'och qecho bekke beeti, no beeti goodooch ebi damba beeti ichi korono immeti digeno beeti, aroye damba eenooch demonstration we kishoona shuune boono ciinnemmi harichiyono immeti noona andi boono shuune beeti no beeti ebi and. Hini kitaamitooche hini ebek, xalle yarqeno woye qoredde yaareena'on giddi boono gaachemoona, kette gooro boono gaachemoona. Bareena'och boono beshiyemm ariyoon bedda noona beeti no beete. Baro wotalle hini boono gaache beeti and moodese gete beeto machi machi geta woche woche gaache beeto and suuqooche keme geti gaata suuqooche keme beeto ikke guure we ikke kaalli qechooye damba gaacho hakkiyaache hini wotta godde kaallo wochi wochi geta gaache beeti goodooch ikkinoon bi gaachi beeto godde gije kichooche girechina'o kette kaattoona boonooch qanni boono gaacho hakki beeton. Ebi harichiyo genne bushiishooch gamini gaacoon immemmo tunetooch ebino bareena'och bekkiyoona gaachemmooch tuniyeehone iitete. Maache busho doomooch la oogest toone bi shaggi beeto ikkikkeena'o illa ta ta doomo bekkemmane shatti doye kexo hamaanina'o beetete ebina la areena'o waa'i ebin boono dojjoona kishoona kochi gedo hakkiyete kata. Maya malli gaacho bo te gedena. Wochi wochi maya gaacho bo te gedena. Illa ta maneena'o ta aqimona ta rajjante. Ta maneena'o wodde qoro ta rajje illa maache busho ta andoki ta booshita woddoone. Illa ta boonooch illa ta aqimo hakkomona ta boono dojje. Koore kechule no boqodona ebarichoo gubbichoo bare bare doyee kexooch dabbo hakkimmo tuno no biriitone. Harichiyoon bare doyee kexina'o hinich beeti, hinich amsha shadde teete, amsha gaawe daacho deebi teete ibeetoon dabbi monone. Dabba uttanoommona bare bare doyee kexina'och Booqa beete, Kaaka beete, Yacca beete, eboshich dabbimmi gooreena'och harichiyoon daakki memonone, ane no harichiyo no programo yecheto ebichi gooroch dabbim xaa'ee noocho no shagge minone, beeto bulloch beche shuuno shuune minone. Ikkine daqqi doyee kexoochi beeti doyechina'one eboshiyo meetina'o genneena'one genne maache buushoono giddito. Arooji daakkoona wotta dojjechina'ono genni dojjechina'ono yaachich dabbe boono hamme mochi maacheena'ono no andeeti moo beete wotta areena'o gunde beegete gaata ini shimitine kuxo dechi beete kiimo dechi beetina'o wodde natoni doyeto mochi boono yagemmi qoodoch hina kitaamitoochi mere kitaamitoochi deche weem giishi buusheena'ona damba beshina'o tunegata gaata harichiyo immibe, dojjibe gaawe shahaaniyo tune beetoche wodde gooroon yagemmina'one gaata giibe ne beeti qoodoch ikkine daqqi doyee kexoche neen harichiyo na beeto gaata eboshiyoche and imiriina boono beeto. And boonoochi no imma beeti harichiyoona boono imiriyoochi tiinoche bekke no immeeti harichiyoon kaate daammi nooche and boono shuuneeti woseeti modessinoon qanni boono tiina beete, eboshono yaachi gaali daakki boono hamme mochi eno kubbiyemo dabbi mochi tune gati gaata. Turizime gattoon diicooch showee daqqoona yechet kaattoon dabboona dubbiyooch danebe turisti shage xaa'inoon bariyoona uumi bi beemon shiishoonde dubbiye keejjo arichitam. Dubbiyende keejjechino doono Demise Gebre Maariyamna yaabet gupho woshi haanaatoon guuddi qayew geddite. Habtaam Wolde Sillaas chidaakko beetam. Kafi guudee shiishoonde dubbiye qoco turizimona sportee kooree kexo no showen ariibone immi shiiche qaaroona Dukur Woshi haanaatoona bi kitaamitoon guuddi qayeete. Dubbiyende keejjech doono Demis Gebre Maariyam yaaboona Dukur Woshi haanaato qayeeto tunemmona ebi haanaato qayooch bi bedoona boono imiroon kitaamite macceena'o tiijjiteete. Hinare kaattoona immi beeti mooyino bekke inoche turisto ebi bedaano la, no booto beete, no aaco beete, bi bekki beeta ebi bedda anoche. Bekkiyaano beetina'o hanaach. Hinare bootooch waa inoche ebare mooteena'on shuunoona. Hinaron beegone to showooch wodde irto beete, gedun ebi beetina. Hini shuuno mucce beeti buusho beete. Shuuno mucce ibaado guuddibe buusheeno beete, ebi daraja itina iiqqo shappeena gommi kichoocho tunaba, ebi shuunoocho tunaba, iiqqo mucce beeti buusheeno shuunoon dane mallo. Ebare bootoochena hinaroona yeshiita dane ibigedi gaata wodde gaadon showoocho tunaba. Ebichi dego geto boonoshiyo boono mangisto bi qaawa beeto faabrikoon degoch mangisto qaawiye, gulbatee hayiloona shuunebe shuunoon macco waane qaawiye, macco waane ichebe degoon wotta bi waane dego qaawi inoche gutte asheena'o hini taa beeta ashe bi gogoona bi deggem shuunoon giddeetena ebi kubbo gomma tunere ebi aaco wotta, worede darajoono tuneba zoone darajoona gaabooto be keyi gaata yaachi taxaqqaamoono tunemmona shiijjero gaabooto beechem shuunooch gaawe huneetoona hechiibone be shalli boyyo. Ine faafate boono jammari beetone, gin eboom xiqimo bi beemoon ariyaachon, eboom mooyon boono shuunoono boono halloono ariyaachon, and yeer boono shichiimba buusho woxxaateeno ebin dappiqqi ebi shuuneqqi ebin boono qechi boono bekkiyooch gallatoon. Ebich wotta ittoshi digaafo no nooch qaawihe. No shuunem gommone, no shuunem kaattoon no woxxaate buusho maache no shuuno mucce kexooch boono beeto. Ebi masmaroona ebi shigoona ane buusho shuuno toshi qechem gommo kaattoono qaawiyoon. Maache waa beeti turisto tuneba waa shaggi ini mesiibo beeggi inoche, no showooch wodde mooyinoon deewo beddi beeti mooyinoon, tanaachi hinare booto gidde inoche, ebare moon beeggi inoche, gubbich qaxxaayooch, tiwuldoocholla tuneba taarikooch beeti taarikoon, saayinsoona taarikoona daggaben moona, beeti mooyino waa tiwuldo guuddi inoche, qirsoon yechi bedde mooyino aashe beechetino, and tanaachi itto waa inoche, hinare bootoon beeggi inoche, itto getochi oogicha agalleto geto. Andi beeramba beeti kaattoon mone macco waane quyee beeto, gurmaasho waane quyee beeto, illa hinade taarikoon kallaleeti booteena'on uxeroona, quyoona, giibeeti hallee beeti mooyina'on barem kuxooch baa aggaaxamo woccigi mooqaalachi turiste boote tunet qoodooch, ta beeti kaattoona quyere tiwuldooch bechibe be shalligoone ta waan beeto. Dubbiye qoco turizimona sporte koore kechi wulleeno doono Tekilab Wolde Gebreeri koore kechi daqqoona macajikkitina'ona turiste shage xaa'eena'on bariyooch yecheeti yamoon qaaweeti kaattoona boono gawaati bewomono diijjitone. No yecheeti yame xephoona natooch no guuph shoonalla no hana no guudda beeti no hinno beete woyina no gobanya hinno beete. Hini haanaatoochi geenjittino keejje darajoonane beeto, ikke darajo baa biyalla shaasha shabatte darajone getone. Ebich keejje daqqoon daqqo quyi quyebeena dufebe gindi beeti giidechi haanaatone getone. Ebi haanaato wotta no dubbiyooch beeti macajikke raggeet ikko bi tuneeti qoodoyich ebare kitaamitooch hinare natiraggooch kindi bekkiyoono qaawiye getona yamo yecha'a no kindiito turizimona danebe gaaco meet natooch wottan no geddeti yaa'o beete. Ebi yaa'o no immona turizimona shawe tookki yecheeti yaa'on noochi dubbiyo dammarenaniye. Ebi turizimechi daacho boyemmo. Anate gammona bi geenjittinoon tiijjiti wulleeno dabbimmi shalligoono beshitone. Hinare macecikki be xaa'on uumiyoono hakkemmo no koore kexo okketin toonone getone. Ebich kitaamitooch beeti macceena'o iibaariyo qaayihe. Kitaamitooch beeti gaannechina'o embesereena'o iibaariyo qaayihe. Ebin gogoona uumiyoono gabbayihe. Dubbiye taato bi heeno keyo qaayihe. Ebin ciinni beeti guudee taatolla tune gaatolla boono heenon dego gedena ebara ooget macce ikkiti xaa'ena'on no uumi gaata ebare bootoche dadamee gamiyo kicoona shawe tookki ooget gamiyo bi de'ommo tuno yecho qaayihe. Ebiye beshatana hinich wotta kuphiya no geti gaata, gurmaashon darajjaa no immo gaata. Haasho shiijjoyich machayit gommo are illoona wotta yishiishitana no bekkimmo gaata. Haanaato bekkiyelloyich haasho shiijja no bekkimmo gaata. Ebiyena ebi haanaato tociinni beetoomona biya wurebeeti giido no beeggemmona elektirike giido mana coocho inkuwan manna ishootu ne beeti haanaato ne beeti shalligoone taabbeeto ebich ta beshi emmocho bulla iibaare no immo gaata. No kitamito no bekkimmo gaata. Guude beeti embesereena'o, gaannechina'o, gochi qeechina'o, dubbiye taato, bulla barbare kuxina'o, gibene kexolla bulla beddan, ebere macce ikkon tookki gurmaasho maache getan iibaare no immo gaata, no bekkimmo gaata, oogeti gaacon no kitamito deebiye, beshetana wotta no Itophiyen bulla aagetooch archiyoona, turizime gaaco daniyo turizime mesibot niqqinooche geechi deyommone beeti, ooge gibeno taach beete. Ebin yaadero wocho ta beshiyo. Kishonde dubbiye nde qeejjechi doono Demus Gebre Maariyami dukur woshi haanaaton ciinnimona turiste shage taheen xaa'on tuniyooch dubbiye qeejjoona biyechito tunoono tijjitone. Bilxiginne paarti yechito ikko getone turizimone getone. No shawooch and bedda heena yaw turizime gaaco woddo gaaco cheechi ariyaanone getone. Bilxiginne paarti meeti xaa'eena'och eboom gamin guuda ciichem, qayta ciichem, turizime kaatton bi kotitooch no dubbiyo arooche kitteton ebe no shuunaabe shuuneena'o beete tege. Hiri ogette beeton no qannibe moyina'o beete getone. Dubbiye daqqoona turiste shage xaayina'on bariyoona gamiyoch shaddooch yecheti shalligoono dubbiye ndege jechno tijjitone. And hinich no waammona woshi beete bareena'o beetina'one getone. Andebich macco gaaco immemmo no qaawa beeto hinich gurmaashon kocemmo noone getone. Gurmaashon no kocemmona waa beeti turistooch bekkihe getone. Arooche bi danem gaaco bee gaata. Gaacon kamona dane getone. Gudo woraafoona federale qaye wotte xaa'o tuniyooch dubbiye yaabecho maajo kuxxiti mono dubbiye ndege jechno tijjitone. Macce gaannone getone. Illa maccon no gettemmo shiime yesho qaawe getone. Qaawi beeti becheena'ono tune gaata ebi kitamito daakki gaawuchi bechemmonone getone. Kaatton quyeti gommona mixo bechemmonone getone. Ebi amooche no gaata asho yeshkinde mocho tune ba. Ebi kitamito ando gaawuchire umire bi beemoch no yechem inde moyina'o beetina'one ebich. No shiime yechemone macco bi gaannon gaawuchi shiime yeshe beeti wocho beshiyo. Gurmaashena'o showe ikkittinon deem shalligoon maccowaana gamiche qanna konjo miishuno qaawiye gettoona woraafe Bilxiginne paarti gatte koore kexooche politikona iiqqe umiye gatte wullino doono Neggaa Berri shalligichitone. Doono Neggaa Berri bimbo gettito Miizan Amaan katemocha gurmaashena'och ichebet iiqqe umiye harichochenanim woraafe taate dane mooshoche dane taanon Tsiyon Taaddeli. Harichiyocha woraafe Bilxiginne paarti gatte koore kechi politikona iiqqe umiye gatte wullino doono Neggaa Berri biritoomon gurmaashena'o showe oogtinoona kiinon diganoona boono wullittinoon kechemmoch gabit harichiyotunoon biritone. Bilxiginne paarti no showe politike tiishoche tiitoona biggit mooshena'oche indo bi keme qayo baashtunoon malletetone. Ebino paarti politike tiishena'on tachooch ubbe showe maccena'on kicimmo qoodiitona ubbe kuxina'ochonna tatat showenneechoch wodde shuuneena'o shuune beetotunon tiijjitone. Bari bari mona qaawiyani shallegeena'on wushiye shuuno beemmo showe ikkittinon kuphiyoon xeppootunoonane itone. Ebino gurmaashena'o showaashittinechi dambittinon quyeemmoch gugee bosheena'on yeshona yaachi beemoon koonji shuunoona kotteet bilxiginne shuunoon xiishiyoch qiicco gedo qaawiye itone. Kuphe iibaare kocoon halloona kuphe ikonoomina politike iiqqoonneechoona ubbin qoodiit showe dicon xiishiyoch gurmaashena'o maaco kuxxi shuuno quye itone. Maccena'ochi ikkittinon kuphiyoona manaamanittinon beshoona kuphiyoch gogee shalligoon kuphi dabbiyoona bilxiginnoon xiishiyoch maaco kuxxi shuuno qaawihe itone. Gurmaasho ame gooroye besho dabe shalligeena'on tachoona shuune ashootunoona showaashittine dambittinon beshoona dicii bekkeemmoch boono qoode henon kechemmochu shalligichitone. Ogeet no ade dabbitinoot gooroch no qanne taani nottush dabbitinoon shaahiire haani non yaababe miherach maamiyago geddetechis no ade qanne non tokki gallaame gooro.